Treinadór prinsipál Selesaun Nasionál Timor-Leste, José Pedro Alves Salazar, anunsia ona lista provizóriu jogadór sira ne'ebé sei arranka ba Darwin, Austrália, hodi kontinua hala'o preparasaun ba jogu kualifikasaun ba Taça Ásia AFC tinan 2027 ba ronde datoluk nian. José Pedro hato'o informasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha salaun enkontru edifísiu Federasaun Futeból Timor-Leste, kinta-feira iha loron 25 fulan Setembru, tinan 2025 ne'e. Jogadór selesionadu na'in 32 ne'e sei arranka ba Darwin, Austrália iha inísiu fulan Outubru, hodi kontinua treinu antes ekipa treinadór hili jogadór na'in 23 para joga kontra ekipa Filipina iha jogu faze kualifikasaun nian. Treinadór ne'e informa, jogadór na'in 32 ne'e rekomenda husi Federasaun Futeból Timor-Leste, na'in 22 selesionadu iha rai-laran, no na'in 10 daudaun ne'e joga hela iha klube sira iha rai-li'ur. Já quase há um mês. Deu para identificar, deu para os conhecer no dia a dia, deu para conhecer no treino, fazer essa seleção, a seleção dos 22 que vão sair daqui no dia 30. Foi permitido com o facto de nós termos trabalhado desde o dia 3. Depois, todos os outros jogadores que são fora foram analisados através de, para já, a presença deles assídua na seleção e depois também jogadores de mais-valia e que vão entrar naturalmente nesta lista e vão fortalecer o grupo, que é esse o nosso grande objetivo. Vai levar a seleção para um jogo no estrangeiro. Sim, é sempre a primeira vez, e é a primeira vez até como treinador de uma seleção nacional, mas no fundo é um pouco dentro daquilo que foi falado aqui nesta conferência. Numa base de dados dos jogadores que a Federação tinha, o facto de ter visto ainda alguns jogos da última jornada do campeonato aqui de Timor, uma análise depois de uma forma geral, trabalhando com os jogadores diários e, no fundo, foi tentar conhecê-los o melhor possível. Tenho muita ambição, muita vontade de pegar nesta seleção e fazer um bom trabalho, e o que queremos é, quando entrarmos no dia 9 com as Filipinas, sermos uma equipa competente, competitiva e que consiga dar uma boa resposta dentro do trabalho que nós temos vindo a fazer e, olhando um bocadinho para o passado, ser uma equipa capaz de discutir jogos com equipas como as Filipinas, como o Tajiquistão, como as Maldivas e tentar fazer o melhor possível, mas o facto de ter trabalhado com este grupo de trabalho desde o dia 3 traz-me uma vantagem porque há tempo de trabalho com os jogadores. Agora é receber os jogadores que vêm de fora e tentar fazer o melhor grupo possível para dar uma boa resposta neste primeiro jogo, que também será a minha estreia como selecionador, mas estou com muita vontade de representar também este país da melhor forma possível. Timor-Leste sei partisipa iha jogu kualifikasaun Taça Ásia AFC tinan 2027, iha grupu A hamutuk ho Tajikistan, Filipina no Maldives. Dadus husi FIFA ranking hato'o katak, Tajikistan hela iha fatin 106, Filipina hela iha fatin 145, Maldives iha fatin 171, enkuantu Timor-Leste rasik hela iha fatin 195. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.